Ŋakesi opotu iworoutu Ogwaŋ mamaike Otim ebe anu aititiŋikin akanin keke kwa arar ŋes ayaunu obakas ebe tetere mam ace kiro nueroko itakanikinete Otim kwa igirotor ŋes ituŋa. Otim ŋes elimitai ebe edumakinitai emoŋ lo akokotai ewenitai osiep ere ke tupuruc sek ido mamei ŋes ore. Mam ajeni eŋo emoŋ je lapono kokwar obor ilusi odele. Anen abu ŋes ocambala ŋes ako Otim abu ogwela. Abu do ŋes lima eti aji pa Otim konye da aponi darai ŋes aŋin mabusu. Edi per ajeni konye ace. Mina ajai pupa ace aipup. Konye ace mam aji per ajen. Ati do lo ejenete be atwaneri ikoku, ikoku ŋinice ke. Be ba ya elimitai ŋes de ke ekiror toma. Otim iboit keda sa nene ketai bala ikar itomon akany, ikar itomon akanyauni. Konye aupa kede aupa na aroko ŋes ikapa eŋo akonyen apugan, abu ŋa any ejai eboki namin aupa kede ŋesi ebuni nene. Nepene do mam ŋa ajeni akiro nu obu do otakan nikamanara kede emoŋ na yaun taito na agule ke. Kapa sa akonyen apugan emame acesitan. Adaun ituŋa da atutubet aitojokar Otim ekon nyo? Anyoun. Akepolowon de dau sodi akan neno apugan aititiŋikin ŋesi akanin mamaike, mamaike ŋes obu oyau ŋesi. Apolon eicoloŋ louniet okasi lo Town Council Sam Odeke ŋes abala ebe ekopakisi kes Otim akanin mamaike Ogwaŋ. For us we are here as government ainyakakin Otim akanin kon kabu jo yauna narai ebe etwan le yaut jo iboine akuroko aupa kede nutuktono nuijaari, so atutubete na aikamanara kede aiboi kede idunyeta, aimor kede idunyeta nepepe. So what do we do? We call you and hand over Otim to you. Ituŋa lu iboi Otim ane are the ones saying mam sikoto aiboi kede Otim. Now papa, where do we put Otim? Kapa isobere kapa apugan emame apart from ainyakakin namijai jo. Konye Otim ŋes obu opega nuke kere ebe emam ajenanut narai mam ikamunitai ŋes kede emoŋ arai da icudet. Kila utara itonyoun eŋo aboci mam nuber eŋo aceida. Narai ace kirosin mam ucuti eŋo adumakitai toma akiro ŋun. Ido kwana nalus, ŋalus teda mam ŋetei bala iceida ŋo ŋar nika narai emutono, narai apolon adaŋ aitopolon itete suda. Ŋolo bo ejai. Kunani ageu eŋo bala ikoku bo injiji. Emam eŋo acut ationis kede idunyeta aluani adoketait na ebalatar kesi. Olimu Charituen, eŋo acudi, togogoŋ ŋes ewai ŋon lebalar be acudi eŋo, obili waitin, be icudi jo pun alo, pun alo. Nabian da ŋin nebakar be emoŋ, aduŋut aboisan, emam eŋo da ajeni be ewenikit emoŋ. Konye ti ekamakitai eŋo emoŋ arai eŋo akokot emoŋ. Lo erai mamaike Otim Michael Ogwaŋ ŋes abala ebe ationis Otim obogira asioman da kwana elimilimitere ebe alomara ŋes akoko tau. Adupeta na acanaka ŋes auritos Otim aurikin ore konye apotu igwasi papa kes, mam eŋo ajeni papake Otim. So epolokit Otim epolokit akanin ka. Ationis Otim abogira aisiom. Atamatama eŋo iponesio kere lo amanya aberu enyou kwain, konye do ationis na epolo noi emumu. Tu naberu enyou. Otim oyai kibaŋan tie pajari ne ejie duc. Arai aberu paran ejie noi noi, ejie kede aberu aibuŋa do enyou kwain. Kowe do be do lune abu do bakokodo lomatoma. Bebera ŋa boma waboma. Amwakuro mesalaroka. Kanuka TV East, Patrick Odongo, ko Serere District.